Trago na balança o peso dos meus erros. Me perdoa, esqueça tudo que eu falei. Posso até fingir, mas todos sabem que eu te amo. No silêncio da noite, o teu nome eu chamo. Eu acredito que vai mudar do pensamento. O mar não levou todo o meu sentimento. Oh, mamamã, oh, mamamã, meu amor. Maneke, talo mambo ngita tandile. Maneke, wiza moke na yo mono. Maneke, talo mambo ngita tandile. Maneke, wiza moke na yo mono. Nza twa mokene. Nza twa mokene. O lulendo lwame mfene kombwa. Kombwa kwange mono se ipwaka. Bantevele mono mosi mu nzila. Kondolo muntu yavo besa o mambu meto. Kiampila ozolele ya jubula o ntima ya songese mpasi. O nlembo vo kalwele ko kanganga we bunda. Ukomisi nse mpese bazando dia nsusu. Dodokolo diaku. Dodokolo diaku. Engwa nkazi Petro Sosio, ungwa kwame. Enzola enkotolo mutima, nsakanene kwame. Kondolo diambu dia vova, kondolo diambu dia vanga. Ungwa kwame moni. Yeno kuna vata, ke luvilakani ko lukufi, lwata kuna ntolo lwa lapi, kuta yolela twa vava. Mm, mambu meto, oh, mm, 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 mama. Maneke, talo mambu ngita tandile. Maneke, wiza moke na yo mono. Maneke, talo mambu ngita tandile. Maneke, wiza moke na yo mono. Maneke, talo mambu ngita tandile. Maneke, wiza moke na yo mono. Maneke, talo mambu ngita tandile. Maneke, wiza moke na yo mono. Maneke, talo mambu ngita tandile. Maneke, wiza moke na yo mono. Sélection. Victoire. Eh, papa, quand on est qui a bien cas, papa Regos, Pacha Loboko, Alfred Moubarak, Charlie Mayaula, Kaka ya Mpio. Change Payola, au club de Brazza. Alo, alo, alo. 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 Papa kwa Nzambi. Ingeta mama. Lwatoma nanga mpe? Ingeta, mu nanga tuna. Ngiangalele, ngiangalele muna wolo zio nzitu Nzambi. Akina vo katoma kutusika mesa, i kiese kiwa ikulu monanga. Mama Isabelle, we mavimpi, nge bakamene kuna zunga kia Hungria. Ngina yatoma nanga, bonso ngeye, awe unangini. En tout cas yatoma sikama kibeni, ngina yatoma nanga mpe, Nzambi musadisa kinanga. Tuna muna kiese watu wana nene, omu nsamu eto wa ndinga ya Kikongo, omu moko kieto. Kadi kiese kiayingi watu kwiza wana nanga mu fulu yayi, i mbote yoyo, muna songa o lusansu ye kinkulu kieto, muna vovela muna ndinga eto ya Kikongo. Ngina muna kiese kibeni. Mama Maria, kadi wayindalala kawina, nkia diambu? Kina wayindalala ko, nge itagwa. Mugwa kwame ngina. Wambote kwame ngina. Ingeta, Mama Isabelle itogwa, kadi Mama Isabelle i mbala ntete tumokena yandi. Yandi itogwa. Ingeta. Ka diambu ko. Katulutisa ntangwa yingi ko. Muna koma vana mpovele kala vo, kiese kiayingi tukwiza wananenge mu fulu yayi, kana vo mu mavata ma nzenza tubakamene. Kansi o mundele, muna ntona zandi, kalenda vanga vo ofwete kala kwanda unanga kansi, una kutuwananesa, omu fulu yayi twamonekena. Mama Isabelle kuna Hungria kenanga, Mama Maria kuna vata dia Londres unanga, yo mono ku França, kansi tuna vaika mole tuna fulu kimosi. I kiese kia kieto wantu. En tout cas, ngiangalele kibeni, nzolele zaya, yantikila kwa Mama Isabelle. Mama Isabelle, udisunzula, u musi kweyi, vata diaku kweyi, lusansu lwa kingudi kiaku. Ingeta, o mono nkumbu ame Isabelle Ntsimba ni Diabanza, i musi Zaire, Mbanza Kongo, e vata diame Madimba, mono i mwana Ne Wanga, e kanda diame Nkanga Mvika. Ngiangalele kibeni savo. I kiese kiokio. Nze vo koko zunga kia Hungria yo bakamene. E Kikongo kumona kio nsoni ko muna vova. Kadi ndonga imonanga e nsoni muna vova e ndinga andi a vata. E watu bakamene ku nsi za mindele. Kansi, dianu ngita yuvulwila vo kuno zingilanga, ozeyi mokena e Kikongo, kusweka manga, kadi ndonga ikalanga vo kalweke ku Mputu, nsoni kekalanga zau, muna vo yandi musi Mbanza Kongo, muna vo yandi Bakongo kenanga. Wakiza ko Hungria, aweyi e nkadila ko Hungria ikadilanga, muna wantu ye ndonga mbidi mvimba? Kwaku Hungria kuze Kikongo toma ke uvovanga ko mu diambu dia e vata nkalanga, ke kuna muntu otoma uvovanga Kikongo. Kansi ngina yo mpangi ame okalanga kuna vata dia capital, kuna Budapest, tumokena vo mbokele, tumokena mu Kikongo kaka. En tout cas diambote diodio, diambote, kizeye ko vo wanzo zingilanga, kivena ye wantu ko bevovanga Kikongo, vo ngeye ovuidi e nzo be ye wantu lukalanga. Kadi vo wana una yau nze vo. Kulenda sweka ko e dio diambu unanga, una dia vo u Nkongo nge muntu. Tufwete zolanga o zayisa wana eto, kana vo ndinga kaka bazikwana kwa kube kwa ubwa utukidi. Kansi tufwete zayanga o vova, kana dimosi be mamole muna wana, parce que bakadi ye mvilakana ya ndinga eto ko, obe ya kuna tutukidi muna mazumbu meto ma eto awonso. Umbakisi kwe? Mbakisi, Kikongo vova ivovanga, kimonanga nsoni ko. Kansi kwaku nkalanga, o wantu nkalanga yau ke bevovanga Kikongo ko, mu diambu dia ankaka kwa Luanda, ankaka kwa Sul, sa uya e ndinga ankaka bazeye. Sa uya mu Mputu kaka tumokenenanga. Kansi vo Kikongo nzolele vova, ambokele kuna, ambokele o mase mame, yitu yame, mu Kikongo tumokenenanga. Ok, i kiese kiokio. Mama Maria, nze vo ulanda unanga, e yuvu yau imosi, nze vo i nkumbu anzole ya, kansi osunzuka, vena ye wantu bakotele unu beta kutulanda, kibakala ko, a twavangila e kapu kina kilutidi. Kansi nzo ndombele kwa Mama Maria wadisunzula, u musi kweyi, zumbu diaku kweyi, kwe wasansukila. Ingeta, e mono nkumbu ame Maria Eduarda, ena nze muna kileke kiame Jeje akumbokelelanga. Ntukidi kuna Damba, ngudi ama musi Kibokolo, se diama musi Nkusu, kise kiama kuna Nkusu, kipondi awala, tsombokela mvunze kilu. E kanda diama mono kuna Kibokolo, i musi Kitumba Mvemba. Ingeta. Ingeta. Bon, tuyangalele, Mama Maria, udisunzwidi, kansi owau, mvutuka nginanga kwa nsanga eto Isabelle. Nsanga Isabelle, wafwana kutusasila fioti e kileke kiaku, aweyi wasansukila, nkia aweyi wakadilanga nge muntu, nkadilu aku yo mase maku, we makadila ye mpangi zaku, nkia mpila muntu wakala, kimuntu kiaku we kiakala muna nsansuka zaku. O mono yasansuka ye ndinga ntete yavova kina yantika o vova, Lingala. Kansi depois, kansi kwa kuna kwalanda, o se diame wizi vova vo, oyeto ke tu Ngala ko, tuna wovinga ke Lingala. Wafwana kulongoka e ndinga, konso ndinga ozolele. Kansi encore uba Kongo, ofwene zaya e ndinga, e ndinga kinsi kiaku. Ofwene longoka e Kikongo. Sa utakalanga muna nzo wau, o ngudi eto watubakisanga, vo katalendanga vova Kikongo, tawanga Kikongo ko, kutuvovesela muna Lingala, kansi o se dieto mu Kikongo kaka. Takalanga o se vo utumini, nda sumba o mampa nsambwadi. O nge olwaka kuna padaria kulenda vova ko mampa nsambwadi. Sa wele kwa ngudi, wele yuvula e nsambwadi kana muna Lingala bavovese vo mu Mputu, yevo konso ndinga ovovanga. Kina kalanda wau, o se wizi vova kwa mama eto, kayambula kutuvovesela muna Lingala mu diambu dia tufwete longoka e ndinga eto e Kikongo. Kansi kokola, osangalakesa Lingala ye Kikongo, kalanda twiza vova e Kikongo. E diambu nzolele zaya, lu ankwa lwawutuka muna nzo eno? Nge u mwana zole, nge wa ntatu, nge wa ntete? Mono i mwana ntete muna wana makento, kansi ngina yo mpangi wa mwana yakala. Tu nsambwadi tuna. Wana makala baya, wana makento tatu. Muna una lwawutukila eno awonsono, yawonsono bavova e Kikongo, bie we? Ingeta, eto awonso tuvova e Kikongo. En tout cas, matondo. Mama Maria, nzeye vo ngiuvu ya landakana, wa nkia zunga kina Mama Maria wawutukila, u mwana nkwa, wa ngia, wa ntanu, bie wa ntete, aweyi e nkadilu aku yawonsono yakalanga, una wakolelanga, muna mavangu, nkadilu yo mase, aweyi, kadi ndonga nzeye vo mu ntangwa yayi mu kutulanda benanga, bazolele zaya aweyi e nsunzukilu zeto zakala eto awonso. Ingeta, mono ngutukidi, yeto tuwutukidi 12. 12 twawutuka, mono i nsambanu muna 12. Savo mono i nsambanu, kunima mono diaka awutukidi diaka sambanu. Ingeta. Muna 12, ana makala tatu, ana makento vwa. Vwa dia ana makento, ntatu ana makala. Nsasukidi kuna Damba, ntangidi kuna Damba te ye kalasi kia ya, nkatukidi ku Damba, ngizidi ku Luanda, ku ngizi sasukila ku Luanda, ku nkolele, i bosi nkatukidi ku Luanda, ngizidi ku Portugal ikalanga, wau mvu wa 26 se ngina ku Portugal, wau mvu mosi se ngina kwa Londres. Ingeta, ntondele muna nsunzuka aku. Mvutukidi kwa mama eto, kwa nsanga eto Isabel Diabanza. Nsanga Isabel Diabanza, aweyi utayindula muna ndinga eto, muna mvwatukilu ya ndinga eto ya Kikongo, kadi e ndinga eto ya Kikongo ke ina kibeni vana fulu ifwete kala ko o unu lumbu. Ndonga kibeni bavidisi o lusansu ye kinkulu kieto. Wau kizeye ko, muna mona diaku ngeye nkia ngindu ofwete kwiza wau, aweyi tufwete vangila muna ndinga eto yavwatumuka, nkia ngindu una wau o mu ndinga eto ya Kikongo? O mono ngindulanga o wantu, on' ozeye kuvova Musi Kongo ye o Mukongo kena. Eto Bakongo tufwete vovanga e ndinga eto. Twafwana kweto vova e ndinga zankaka-nkaka kansi e antete tufwete longokanga e ndinga eto mosi. Diambu lo konda tudi e ndinga za wantu ankaka vana ntandu a ndinga eto. O mono muna mpila Mataku tukwandi ngina, yafwana kalanga se mvula zame 8, 10 yevo 9. Kikwendanga ku Ngola ko. Tawana ni bawutukidi nga se ke ku Ngola ko, kansi bafwene zaya ndinga wantete Kikongo. Ingeta. Bon, muna mona diaku, aweyi tufwete vanga eto wantu tutasunzuka wa ndinga yayi, tutavova e Kikongo? Nkia ngindu ofwete kwiza wau, tufwete vangila mpasi vo twakala ya luvela lwa toma vwatumuna e ndinga eto, mpasi e ndinga eto yakota mwa e fulu yawonso? Nkia ngindu, i diadi ngita lomba, nkia ntona una zau? Ingeta. Mokena yo mase balonganga o wana e ndinga ya Kikongo. Yatoma yangalala tuka kina yawanga se kuna Ngola muna escola se Kikongo diaka betanganga, nga ke batula e ndinga Kikongo muna currículo escola. Kansi o mase diaka bafwete sia e ngolo balonganga o wana au. Ye zi jovem, yo matoko, o wantu awonso bafwete longokanga e ndinga au. Tufwete tula e ngolo, o wantu awonsono, konso muntu ozeye kuvova o Nkongo kena, ofwete longoka e ndinga andi. Kata kwa mase, kwa nkayi, konso muntu una vana ndambu afwete kunlonga. Kalendi kanga ntima ko, kafwete longanga e ndinga. Ka diambu asi wankaka ke bevovanga ko mu diambu dia, o si wamona nkayi ovovanga e ndinga Kikongo, mase bazeye o vova kansi ke bazolele longa wana ko. Sa ekiaki e fu kia lembi longa o wana e ndinga, ekiaki e fu bafwete yambula, bafwete longanga o wana e ndinga, e ndinga yau mosi. Ata balongokele ndinga zankaka, kafwete longokanga ntete Kikongo. En tout cas, matondo kibeni muna ngindu miaku. Mvutukidi kwa Mama Maria, mama, nkia ngindu una wau o mu dia kiuvu ngyuvwidi kala kwa nsanga eto Isabel, wau nkia diambu tufwete vanga eto wantu? Omona vo ndinga eto kibeni, okwenda va mambu, kansi kutawa ndinga eto ko. Kansi omona yitu kieto osompele, Musi Kongo osompele, Bakongo nkwa wizi, zunga yawonsono yoyo. Kansi omona o mambu mu Lingala metelwanga, muna ndinga zankaka. Nkia ngindu ofwete kwiza wau muna koma vana vavovele o nsanga eto? Ingeta, mambu kavovele Mama Zabele mu nzila menanga. I wau makadilanga. E mono muna toma kuna vova ludi, nsoni monanga, mu ntangu ikala vo mambu mena vo ma mafwa o ma lusopo, yeto ye yeto Akongo, kansi afwete vovela mu ndinga ya Lingala. Nsoni kibeni monanga. Ye kenda kutu, nze toma kendalala. Mu diambu mu tina tunanga e ndinga eto yeto, twavovanga ndinga yankaka. Ka mbi ko. Mono ndena vova ko, mono o ngina vava, muna toma vova ludi, ndinga nsambwadi vovanga. Kansi muna ndinga nsambwadi, na Ngala, mbula ngene yani, nze vo kavova Kikongo ko, mu Lingala ivovela yani. Na Nkongo, mu Kikongo ivovela yani. Kansi vena vakala vo mambu mena vo, tufwete vovanga e ndinga yoyo, ndinga ye nsi eto. Ka tulendi vova ko ndinga yo ka ina yeto ko. I dina tufwete vanga ngolo, e ana eto, atekelo eto, alongoka ndinga eto. Mono ndena vova vo, mono diaka ngina ye lukenda lolo mu ntima, kadi mono diaka e ana ama, ki alongele Kikongo ko. Kansi ka mu konda kwa luzolo ko, mu konda kwa ntangu, kadi ke kisele kala ye ana ama fulu kimosi ntangu yayingi ko. Yo ntangu ye fioti yekele ye ana ama, fwete kwa vovela mu Kiputu, kadi ku Portugal yenanga, fwete vova mu Kiputu, e Kikongo dimosi dimosi, muvai kadina, dimosi dimosi gwagwanga. Nze toma kendalala kibeni, nze toma kendalala. Kansi kadi au ko nzolele, muna atekelo ama mono, o muna ana ama mu kubalonga nginanga mu fioti fioti. I dina nzolele vo, e ngindu zama, yeto kulu tufwete vanga ngolo, mpasi vo e ndinga eto yeto ka ividi ko. Kadi na tuyambula yo vova, na tuyambula longa e ana eto ye atekelo eto, vila ivila. Kutu kwiza, Kikongo ka kizakana diaka. Bosi una vovele mama Isabelle, muna nzo za lulongo ko, mu gindula ena, ovo mu longa senange ndinga zeto, ya matondo. Ka Kikongo kako, ndinga zakulu zina tuna zau kuna Angola zifwete vovelwa, zifwete longwa. Mu diambu zo ndinga zeto ka zividi ko, ka tusadi kako ye ndinga yoyo ayiza kutulonga, ndinga yo ka ina yeto ko, kansi i tuvova yeto kulu tugwizanenanga e zunga keto kiakulu kuna Angola. Ingeta, ngyangalele sa vo mono mpe ngina muna kiese kibeni, muna ngindu mina luvene, ngina muna kati, kansi edi kaka yadi koma vo, tulombele kwa mpangi zeto beta kutulanda mu ntangwa yayi, mana tutata, ou bien e ngyuvu tuta yuvusiana, ke ina mu yeto kaka ko. Kansi e ngyuvu zazi zina mpe kwa yeno luta kutulanda. Tufwete toma landa yo landuziola, yo viluziola, nkia mfunu a diambu muna vova e ndinga zeto. Nki tukadilanga yo lulendo, tuta vova e Lingala. Nki tukadilanga yo lulendo, a yala bevovanga e Tshiluba. Kadi vo bena ye nzola muna ndinga au. Tuna lomba kwa mpangi zeto awonso na Bakongo. O yeto, vo ka tuluvene luve ko, vo ka tuvovele ndinga zeto ko, ivena yo wantu nkaka bekwiza vova e ndinga zeto ko. Kadi o yeto tulongokele ndinga za wantu nkaka. Ka diambu ko, kwaku ndi mavata twina fulu tubakamene, ku Londres wina fwana vova e English. Kwaku França wina fwana vova e francês. Kansi o wana eto, kana vo kwaku mu sikola bekwendanga, bena tanga e ndinga za kwaku. O yeto mpe muna zinzo, fwete tubanga dimosi dimosi, mpasi ko wana benda kadinga ye ntona, bazaya vo mase meto, o mafula mau ki ningandi. Kadi vo ka tuta zaya vova ko, aweyi. Ok, c'est pas grave. C'est pas grave, je décale un peu parce que là, c'est pas mal. Eva ndambu. Nze vova vava mbote. Ok. Donc, mansuka vovanga vo, o yeto vo ka tukadi ye nzola ko muna vova e ndinga eto a vata, ivena yo wantu nkaka ko bekutu bevova e ndinga eto. Kuma, o mono, nkenda fioti di kumvanga vo kina tala o Nluba, una vova e Tshiluba. Muna, una ye ngava lwa wonso, una vova e ndinga ani a vata. Kuma muna kiese, kena ye nsoni ko. Kansi yeto kole kaka Nkongo tukalanga nsoni yo lukatikisu, ka tuta vova e ndinga eto. Ah, o ngi tavova Kikongo, kuta mona nsoni kwa ke fulu kavovela Kikongo. Kana kutu muna ndilu zeto, tuna lomba mpe, kadi yeto Akongo tuna yo madia meto tudianga. Kitukadingi ye nsoni za madia mana tudianga. Même vana nsadilanga o mono. Ozono bosi yayele yo madia mame, ngyele yo luku lwame, mono vo kidila mu nsoma ko. Ina tele mindele, konso mundele. Mu moko. Una dila muna mpila au, ina basa nsukila. Vakala e vene zi chinês tusalanga bau. O chinês una dia muna ntimi au mia mina. Una à vontade kibeni sa vo watoma vova mana toma dia kwanda. Kansi o mono, ngizidi mpe yo luku lwame. Ngina lo biete kibeni muna moko. Makuti mvimba. Bena kwiza kunseva kaka tu, kunkanga e foto mu vukelu na ngangu ko. E kuma lulembi kwendela kwa mindele, babandula e foto mpe, kena vo bena dia o madia mau. O madia kutu beta dia sa vo, una tula muna nwa nge muntu, oluki. Kansi o nge yo mama kuna nzo aku ozeye mo dia. Kansi kina vo va ndonga mindele uta mona, una mona e nsoni, o mono ngidianga madia mame. O nkatu nga fwete kwiza muna nsoma, wadila muna nsoma vo, kidila mu nsoma ko, kadi e mbuta zeto, e kinkulu keto mu moko badila, ke bazaya nsoma ko. Wantu batela tuna e nsoma, mindele. Dimosi nzolanga kwa mpangi zeto za Congo Démocratique. Kuna Congo, a maioria ya wantu, ndonga mbingi mvimba presque, ka badilanga mu nsoma ko. Mu moko bedilanga. Kuvilakani divova ko, kuvilakani divova ko. Iwa soka nsoma, iwa soka nsoma, chinês. Chinês asoka nsoma, awavanga nsoma mietete, ye mbele, ye nzalu. Kansi mu nti yadilanga. Kuma ke kimoni ko na didi mu nsoma. Nge. Donc, iwau ndituzayisa vo oyeto ka tuyendeka e fu tuna kia oyeto Akongo. E diambu dia nsoni. Ka tumwenanga dio nsoni ko. Edio dina vo ke dia nsoni ko, tukwenda mwenenge nsoni. Tunalomba kwa kitata ya kimama, muna wolo zio zitu, tudikotesa, ke tuwolo vo, luvana mawonso lo muna kinkulu, kansi tutekala ye ntona za zumbu muna tutukidi yeto wantu. Ok, o mvovo kwa yeno unanga, mama Isabelle, vana mpe ngindu aku muna dina mvovele, vo koma una diau, mvovo kwa ngeye unanga, mama Isabelle. Inge, mama Masamba muvova kena. Ediodio vovele dia ludi kibeni. Yeto Akongo tumonanga nsoni a vova ndinga eto. Omono diaka kwaku ngina ye colega zame ba kwa África kansi kwa Kenya. Abena yo yeto, bazeto ke tuvovanga ndinga au ko. Mu inglês tumokenenanga. Kansi wakutanene yau yo yau kuwa diaka inglês ko. Bekansi ko mokena Swahili kaka. Nsoni nkatu mokena muna ndinga au kibeni. Kansi tu Akongo tukutanene. Savo mu Luanda tukutanene, se mputu ka tumokenena. Avo ku Europa tukutanene, se inglês, francês, ndinga zankaka kaka. Ndinga eto mustu ze ovu vakansi, nsoni za vovela swama. Diodio kibeni dia ludi ovovele. Ingeta mama, Kiadi, kiadi kia ingi, ntantu mvimba. Ntantu muna ntima. Kadi kambote ko, kambote ko, kambote ko. Mbote twasoba e ngindu, twasoba e pila, twasoba, twavava e pila tulenda tundikila e ndinga eto. Pila ilenda vaikila, pila ilenda sunda ezo ndinga zankaka tusidi kuntwala. E internet, redes sociais, fulu kiambote muna vovela kwa ena zola yo. Kadi ankaka kani kutu yani mosi kenanga, kalenda zibula naka wa Kikongo ale, kenge rádio, kenge televisão, kenge telefone, kadi ndinga tuvova mono kilendi ko. Ya, ankaka vangila dio ka luvunu ko. Kani yani mosi kenanga, mukimona kena nsoni yani mosi muwa e ndinga ani yani. Ka mavimpi ko, ka mavimpi ko. Tufwete kwenda vavi nganga mawuku, katuwuka. Kadi ka mavimpi ko. Ka mavimpi ko. Kimbevo kiambi tuna kiao. Ingeta. Donc, ma tuta zayisa ndivo tuna kaka muna kapu kieto kiokio kia longoka e ndinga vata, mvutukidi kwa nsanga ame Isabelle. Nsanga Isabelle, wafwana kutuzayisa nkia mpila mwana wakedinge, wasansukanga, nsansuku zaku weza kedinge muna nkadilu aku, aweyi wakedinge muntu, mwana mosi walemvoka, aweyi nsansukilu zaku zakala? Aweyi? Zonza wazolelenge, nwana wazolelenge, aweyi nkadilu zaku? Mono yakala mwana mosi ndo kadingalalanga ko. Avo lumwene wadingalala, ovo wavwanda, kena vova ko, kena zaula ko, savo maladie kena. Mono yakalanga mwana mosi nga se bwanga ntwe, vovanga ma se meta. Ankina avo va nkati ngina, o muntu yalanda mwana yakala, yo mbunzi ame wandanda mwana yakala. Savo tasakananga e tatatu, o yavo kusomba belo, monja kuna somba kwena kwenda, tante somba. O muntu manta kulumuka, nludi manta kulumuka, munzo zaula, teki nswekamena. Savo ngudi kwaya, luyambula nwana, lubika. Yakalanga kadingalalanga ko. A lusimo vangele kuna. Lusimo zaula ngele mu nti, lusimo manta. Nsaka za nwana ya mpangi zami. Savo kulendi yala luandu va mbazi ko, luandu lwakotula vana viozi wavwanda, eto tukwiza ivo tukansi ko nwanina. Savo tutudi dinga seringa. Wana wonso akala kibeni, o musantu kabanga mwana, o musantu mono uya uya. Mwana mosi wa uya uya. Kadingalalanga kibeni. Kansi o mufu yakalanga, yazonzanga ya mpangi zame ya akundi, kansi ngola zawonso katoma zonzanga ko. Savo kibwanga nti ka yakala kwandanga se kadingalalanga ko. Savo manta kulumuka ku nludi a mono mwana nkento. Aku ama bena mantu wana makalo monda ka manta ka memvavu. Ya mu nti mia manga. Savo atwele muna kiana. O mwa dio ko kwenda zaula, kwenda tolole nti. En tout cas, yo une kibeni. Donc mama Maria, aweyi nsansukilu, nkia mpila mwana wakala? Mbwanga ntu. Mbwanga ntu. Lau. Nwana wazolanga vo. Nwana kazi, nwana kuna nzo. Ke nwene ye atu ku mbazi ko. Ena, sasukidi ama tomene zaya kwani ku mbazi, ndenda zayila mbala zole, mbala zole nwana ku mbazi, mwana mosi o nkento twakele yani, fulu kimosi twakelenge. Ye mwana yazolele gandanga, mwana administrador, mwana mwisi wa mundele, yani katoma bakanga kuba. Kadi mambu ye nkembe nge, mbazi, okwiza mbazi fwete kwiza ye kiaki, ye kiaki, ye kina. Na kwizidi kiau ko baka, baka, baka kabakidingi. Kasi kuna nzo, kindu mbala tatu mu lumbu yenwene, kindu mbala tatu. Mu nsuka, mu midi, ye mu mpimpa. Lumbu kienge nwana ye nwana. Lumbu kieke vanga Nzambi mono kindu mbala tatu. Nsuka, midi, mpimpa. Muna kati kwa nzo eto, muna kati kwa nzo eto. Ye mpangi zame kasi, kindu mosi ye mbote, unu nze toma kendalala kadi kitomene kala ntangu yayingi kuna nzo ko, mbuta ame diaka yenwene yani sungididi, wele ku internato, mono tsele sala, ndio wandanda mono yenwene yani mu mpimpa, kasi mbuta ame kakele na kavutuka ku internato, okalwaka kwani kaka kio lumbu kindu yasi. Ya, mbala tatu. Kasi ku mbazi kikele nkwa kindu ko. Atu, onga mbwenenenge mu diambu, ongina wanda wanene, ibosi nkwa nzunzu ayingi, wamwene kaka ndio, ai, ndio kasimbwa ko. Ye munu kia tubanga banga, kasi kiganda atu ku mbazi. Na iganda diambu penge. Kasi na upanga diambu utu, a nlembo tolwele o. Nlembo tolwele. Atuka mpasi kibeni seva vo. Mpasi mambu bamwene muna ntsantsuka zeto. Na undiata nlembo, ai. E ntu baka baka o. Ntu mvimba. Atuka, tula muna seve kibeni tuwidi história zaluta muna ntsantsuka zeto. Kansi dimosi edi yadi koma diaka vo, vovelo kaka muna lusansu ye kinsulu kieto. Dimosi toma visanga, yeto a Bakongo, en général, muna twina, e nzola kibeni yasikididi nkatu. E nzola, dio ditadidi nzola. Ngwizani una tumwenanga makanda mankaka modi a Maliano, Sénégalais. E mpila bekadilanga, mona diambu, badiveno moko, bayikanene. Kansi muna yeto a Bakongo ke wuna ko dikadilanga. Kana muna tutukidi, yo muna mavata tukwizanga yeto wantu, mpole kibeni nkatu. Omona Nkongo ya nkwandi, una vanga o nkwandi o bi. Même muna nzola mawonsono. Nkia ngindu, Mama Isabelle, ufwete vana muna dio diambu, nzola nkatu muna wantu? Dieyi tufwete vanga kibeni o wantu, mpasi twavutuka muna nzola, twakala muna kimosi, vo diambu dibwididi o nkwaku, twizidi tudiveno moko, una tumwenanga makanda mankaka? Nkia ngindu kibeni ufwete vana, Mama Isabelle? Ngiansiki kwa Mama Isabelle. Ingeta, mu diambu diodio, omono mbwene kansi tufwete landanga kweta nkaka, tufwete vutuka na kalanga nkulu zeto. Ke bawutuka ngudi mosi se dimosi ko kansi kubamona bezingilanga, nga mbuta yo nleke. Batoma gwizana, gwa kutu kwenda ku maza ntwadi, kwenda mu kiana ntwadi. Kansi wau mu lumbu yayi, e nzola nkatu eto ya yeto. O muntu kutu akena vatumuka fiakete kaka, eto ayeto kutu, eto ayeto kudisila nga, eto ayeto kudimwene nsita. O kingandi olendele unu, o didio kana diambu omona mpe, dia kwenda kumvangila e mbi. Kwenda tubila kwau e mbasu. E lumbu yayi kibeni ke tuna e nzola, twafwene vutuka una kalanga e kolo a mbuta zeto. Zingilanga mbuta ya nleke kansi ke bawutuka ngudi mosi se dimosi ko. O nkwandi akalendele ko unu, yandi una kiau, ovene ndambu. Bakala kutu ke gitu ko. Nzo kwandi zina zalandana, va ndambu, o nkwandi vana ndambu, akalambidi, o nkwandi kalambidi ko. Gwa katongo, luku, diele fiula kuna nzo a kingandi. Kansi mu lumbu yayi, o nkwandi kalambidi ko, yandi olambidi kwandi. Selus ki kudisonga kutu, katoma songa nkwandi, yandi olendele o nkwandi kalendele ko, nzola kibeni nkatu mu lumbu yayi. Fwete toma longa kibeni eto ya yeto, tufwete vutuka muna kazingilanga e kolo a nkulu zeto. Mama Isabelle, koma kwa ngindu, kadi diampasi fioti dikutuvanganga, omona tuna mwana wa makanda mankaka. Neto kwaku ntsi za mindele twinanga, muna toma vovele wa ku France kunginanga, zi français ka bakwendanga mu nzo a Nzambi. Na toma vova e ludi. Ndonga français ka bakwenda sambilanga ko. Tuvo mwana ndumba, mwana toko ka bakwendanga ku dibundu ko. Kansi o yeto, utukutukanga, tukutukidi muna kati ka mabundu. Sambila tuka kileke kieto, kwenda muna mabundu, kwenda sambila. Kansi, unamona, e nzola muna wantu nkatu, mona muntu akuza kuvanga o bi, ondio lusambidi yange dibundu dimosi. Ondio una vo obokele kuvo tata nlongi. Ondio una vo obokele kuvo i selo kia Nzambi keto, kansi bi. Yandi una kukuza yo mambu mambi kibeni, mana mampasi kibeni, o nkwandi kutu kakala kutu mu kala leka mu moyo. E nkumbu za mbasu. O kwa yeto, zikitukidi e mbasu, maladi makwenda tubashani, maladi ma nzamba, mayingi, kwa yeto menanga. Kansi kwaku nsi za mindele tuzingwana, français kakwenda sambilanga ko. Kansi, unatala vo diambu, dina vo yau ye yau, kulendi mona français yo français banwana ko. Awe kutu bazonzela kwau kansi besimbananga mu nitu. Wau aweyi kaka, kwa yeto komo mambu menanga mayingi. Kia ngindu fwete vana mu diambu diodi, mama. Mama Maria. Oh, kwa mono. Ngai kibeni, inga tukidi kwa. Mama Isabelle nga vova, dilandidi. Diambu dimosi, mpasi divanga mu ntima. Mpasi divanganga, i bosi, dize vanga vo atu ankaka alenda vambuka fioti, mu mambu matadidi vo kota mu nzo Nzambi. Kadi ekala mu kinzambi, ka mu kwenda mu yo giaka iya ko. Kadi yo giaka iya ibokelelwanga nzo Nzambi, ize toma bebisa mambu mayingi. Kadi atu akota muna kio fulu, nga tufwete kala atu mosi tunanga ye nzola ye fwana. Tufwete kala bonso zala ye nlembo, kasi ka wau ko makadilanga. Maze toma kendidika e ntima kibeni. Mu kutusonga enanga mambu ma Nzambi, mu kututangila ena nkanda ulenda kutusonga una tulenda zolaziana, una una nzola ye Nzambi, kasi ka wau ko tuvangila. Katuna ye luzolo ko, katuzolana ko. Muna kati kwa nzo Nzambi, fwete kuna gwana atu kavovana ko. E nlongi e nlongi kavovana ko. Mpangi ye mpangi kavovana ko. Kasi mu kuna gimbila tunanga, mu kuna sanisina tunanga nkumbu a Nzambi. Diambu dimosi dize toma kendidika e ntima kibeni. Kasi e au kwaku tukalanga kwa nsi za Mputuki, za mindele, fwete kuwamona kakota kwa mu nzo Nzambi. Kansi pe kena kwani kitantu ye muntu ko. Kena kitantu ko. Na diambu vovese diau, dilutidi kwani pe. Mbazi pe, oh, okay, okay. Kasi eto tukwenda muna nzo Nzambi, ututuka mu nzo katuvovana ko, tukotele mu nzo Nzambi, mu gimbila tunanga, yo ntangu tuvaika, mu giambana pe tunanga, vana una kiambote kasi katuvovana ko. Mpasi kibeni divanga kwa yeto atu, mpasi kibeni. Mu diambu de ki, e zinu diatoma kota, e zinu, kamusungula ko zinu, e zinu diasaka. E ngwizani nkatu. Mono ndena vova unekele mwana fioti, vene atu. Yeze muna kileke kiame tuka utukila mono. Kiazaidi nsasa tunina ko muna menga. Kizeye ko kati ngudi a makasi. Kati ngudi a makasi mpangi ngudi ame. E kati se diama dia nleke mpangi se diama ye munu. Kizengele kwa Maria, savo. Mpangi eto Castelo, eno bokele mu Facebook, mu Pater Phil. Yandi ze vovele savo mama Isabelle wasansukilanga savo ntu wa dodo kwa nsusu we. Oh, iwo kibenda kuvanga. Omo Isabelle, ngudi amu nza, iwa dodo kwa nsusu. Iwo kibe. Mpangi eto Castelo, kuna Mbanza Kongo kenanga, kuna zunga kia Mbanza Kongo mu kutulanda kenanga ntangwa yayi. Yo mpangi eto André da Silva, yandi obakamene kuna Brasil, una kutulanda tu, takuva wau. Mu nzila kibeni benanga. Ingeta. Yo mpangi eto, yandi obakamene kwaku França, kuna zunga kia Lamballe kenanga, papa eto, Ndo Manuel Miguel, Tio Miguel. Yandi una ye loja africana, kuna zunga kia Lamballe kwaku França kenanga, kuna Côtes-d'Armor. Oh. Ntolo kweto, mama. Ingeta, i dina, bosi nga uvovanga mama Isabelle vo, e yeto atu ntima miabeba. Twakituka nkweno na vwidi nkanu. Na kuvwidi ko nkanu. Dio diambu tufwete toma tala dio diambu. Bosi unanga vovela ku lugatiku, e ndinga eto, yeto atu se tu mbevo. Savo twatoma gela kibeni tuna. Ka mu ndinga kaka ko, ye mu kadilu. Twatoma gela tuna, kimbevo tuna kiau. Nga kifwete vavilwa e mpila kifwete gukilwa. Kadi e zinu diatoma kota. E kitantu kiatoma kota. E utiangu na atu e. Savo, kutuvovela vo matingu. Tianguna, tingu. Matingu, tianguna. Ka tusele atu ambote, ka vena atu ambote diaka ko. Idina tufwete toma kizeye ko, ntangu ze kaka, e mpovelo, ka yau ko mpasi nga tufwete kiuka kibeni. Tufwete kiuka kibeni. Kadi wa kulendi vwa ko, na vwa nkanu, kuvwidi ko nkanu. Kulendi vwa ata kikutike mbote ko. Yani kabanzila, yani kake, wa kumwene ko. Iya, omwene kaluta vo mbala zala kati nani. Kambote ko, kambote ko. Kambote ko, tufwete soba kadilu kieto. Ingeta, muna koma, ani, mayingi twandonga twina ya Bakongo, kwaku mavata ma Mputu tubakamene. Kansi, diankaka diaka divanga nge nkenda ye ntantu muna ntima mieto. Omona mpangi aku, yitu kiaku, ovangidi loja, restaurante, kansi omona o wantu andi bekwenda kunwanisa, yitu yandi batuke zumbu dimosi, batuke makanda dimosi. Omona Bakongo nese yandi kansi kazolele ko e salu kia nkwandi kia vwatumuka. Kazolele ko, funu kutu kenda kotisa nzimbu kuna kwa wantu ankaka. Funu kutu kenda kwandi e fulu yankaka, kansi ke kwa yitu yandi ko. Adieyi tufwete vanga yeto wantu, muna kala e kintwadi? Kana vo mama eto Isabelle, ou bien ndonga wonso za kutulanda muna zunga, muna bakamene, adieyi tufwete kala diau, muna vutula e nzola yoyo muna ntima mieto yeto a Nkongo? Nki tufwete vanga, mama Isabelle, vana eto ngindu aku, nkia diambu tufwete vanga, mpasi vo twazolana yeto wantu, twakala muna kimosi kibeni? Vana eto ngindu aku. Bosi tuvutuka kwa mama Maria, kavana mpe ngindu elo yani. Omu dioyo diambu muna ngindu ame. Avo ngase kwaku, oko ngase ku nsi za zito tukalanga za Mputu. Omu kwa Kongo. Kana kutuke kwa Kongo, kwa kozi ozubwidi loja diandi. Savo nge wa, o nganzi kwenda sumbila ku fulu kia nkaka, una ke mbote ko, tufwene kwizananga. Amwene kutu nkwaku, fwene kwenda sumbanga mpasi wansadisa kavwatumuka, kadi kiese ukalanga muna mona nkwaku, o yitu kiaku yevo muntu luvuyi lu vata dimosi, yeno aye Nkongo ye Nkongo, una vwatumuka. Savo kene kitu, o kake, ankaka tube kalanga ngase, avo nkwandi kamwene Nkongo. Ozubwidi loja, savo vo sumba, kwa nkaka, vo deva, kwa yandi. Owuna. Kwa nkaka obe tulanga, vo sumba, wele kwa nkaka, kadi nzimbu kena zau. Kadi vo deva ke deva kena ye nzimbu ko. Ovana ko. Iwa, iwa o kibeni fana makadi. Dina, Nkongo ngase yandi, buse kandevesa, wele. Owuna ke mbote ko, fwene vana o koko kwa nkwaku kavwatumuka. Fwene salasananga. Kadi nlembo mosi ke usukulanga ndose ko. Ingeta, mama Maria, nkia ngindu aku, ditadidi vo, omona organisation mosi, atividade mosi comercial, o yitu kieto omona kavangidi, kansi o wantu bekwiza kunwanisa i wantu a vata diandi. Kunu kutu kenda kotisa e nzimbu kuna loja dia mindele, ou bien kuna restaurant ya mundele, kansi ke kwa yani mpangi muntu ko. Nkia ngindu ufwete vana, nki kifwete vana vo yeto wantu twavutuka muna nzola yayina, twakala muna kimosi, adieyi tufwete vanga, nkia ngindu? Ditsevele, mama Isabelle, mena kavovele, ditsevele, kadi mono mbwene mo. Mono yazibula e loja africana, mono wantete yazibula loja africana ku Portugal, ku Margem Sul. Wakelenge, ye embaixada eto kutu kuna Portugal, wakelenge. Na ima zole, na nzimbu ena zau, ele sumbila kuna Lisboa, kwakelenge loja de mundele. Kansi na kena ye nzimbu ko na defa, ezidi kuna loja dia mama. Yo kibeni bekalanga. Ye mu unu kiaki mfuka sala zau. Maria, ndoloka tavana luve fioti ko mu message, papa eto ndo Manuel Miguel Mesa, yandi otele vo, en tout cas, mu kiese benanga, batoma yangalala muna programa yayi tutavanga, muna kiese kibeni benanga, batoma yangalala yawonso. Ingeta. Yo mpangi eto André da Silva, oyandi mpe muna kiese kibeni kenanga, muna toma yangalala mu programa yayi. Ntolo kweto mama. Ingeta, ye mu unu kiaki e mfuka sala zau. Kadi na nzimbu ele kwa loja de mundele. Ena e mfuka ezidi kwa mono. E au oto akele mpe kuna, au kulu oto akele kio zunga kio, au kulu azeye vo mono loja ekele diau, die alenda kuna sumba nsaki, mfumbwa, mbika. E kio kikala ke sabala, lumbu ke e loja die toma fuluka kibeni ke sabala. Kansi atu tuizidi ye nzimbu. Na keza, wizidi a mfuka. Vou pagar no fim do mês. Lundolo ki povele Mputu. Ke nsuka ngonde ifuta. Ke nsuka ngonde ifuta, kadi wa nzimbu katu, kansi na baluka. Vovo mio miniti, na wenda vena loja de mundele, wele kungwana mu futa kena, mu sumba kena. I dinga povela tete vo, e zinu dia saka kwa yeto atu. Dia toma saka kibeni dinanga. E nkangu Angola, zinu dia toma saka dinanga. Savo kamwene, ankaka toma kwenda vova kunima, yani kazadi mono ngize sumba ima muna magaze mani mu diambu de ke mvwamisa yani. Ya. Aka kubende be vovanga. Kavwama. Ngwa Isabelle, ntolo diambu na diambu. Mvova ankaka kibeni be vovanga, dia ludi katelo mama. Ikele kako. Ku loja diako se kavwamisa. Kanti vo ke nzimbu ko, kokolo kokolo kwa nge ke kwizanga. Mvana. Mbazi se yafuta. Ke ake baka ke kwenda, wele ovididi, ke moneka diako. Mama Isabelle, mono kamugwako. Mumona kibeni. Toma kukamba va polo ama. Nge ozolele mono yevwamisa nge. Kasi kamu. Ka diambu de, kasi ako vo dito vovela o pasi mona mu ntima. De pana ngangu. Mono diaka ngati dikanga nzila mu defisa. Kulendi defa. Kuna nzimbu ko, nda sumba kwa mundele. Nda defa kwa mundele. Mwa magaze mama mono, mwa loja diama kulendi defa diako. Allez, pila yoyo, allez. Makasi wa makotele. Makasi wa makotele. Kikunzola ko. Kazola defisa ko. Oh, wa nge kwa mundele kudefa ko. Kasi kwa mono fwete kwiza defa. Mu diambu kuzolele ko yevwama mono. Kasi diambu diankaka, avila kananga, mono nakala ye mvwilu, kilendi zola ko mpangi ama kamona pasi. Fwete kusadisa. Ingeta, ingeta, tuyangalele. Kasi na kivwidi ko wisadisila, katu. Kanti tuyangalele muna ngindu, Mama Maria, ntondele kibeni, nengwa eto Isabelle. Muna dio diambu, edi mfwete koma vo, muna vutula e nzola muna ntima mieto eto wantu. Ngina lomba kwa mbuta za wantu, babakamene muna zunga yawonso. Tufwete vutula organização ya comunidade eto. Na tukala vo, oko buka, tuna konso fulu, bivata tunanga. Tuna muna kimosi eto awonsono, organização ya comunidade eto. Fwete kala vo muna ngonde, kana vo lumbu kimosi tugwawananga muna ngonde. Muna buka ne sa twazaya vo, mama Kinengandi, ani. Na tukala vo, unu ku nzo ya mama Kinengandi tukwenda gwanena. Fwete kala muna organização yetu, fwete kala vo, atuadisi a organização, papa Kinengandi, mama Kinengandi. Atukwenda kutakana ndungi, i mbote yoyo, tufwete zaya o sadishana. Kadi vo, kana vo muna vwatu, muna ndinga eto mpe. Muna nkutakani zozo, tuna telo mambu muna ndinga eto. Nzuna kazeye e ndinga eto a vata ko, fwete kunzayisila, mutu fwete kala yo nsasili, uta sasila muna ndinga vata, edi vavo. E ndonga ikwizanga, muna kete kete, bena kwenda longoki mpe ndinga vata. Yo bivana o luve, o mambu, obio wantu, bena kadi ye ntona za ndinga zeto, kana ku kwaka utukidi o muntu, kanti, akina vo tuna ye comunidade, tuna zitu zegwawana eto wantu. Muna ngonde nkumbu mosi. O wantu kebe kondwa zaya ndinga eto a vata. E nzola mpe muna wantu, vutuka ikutuka. O muntu vo diambu kabwidilu, eto awonsono wakala ye 1 euro, 2 euro, usikome diaku. Osho mona vo wantu, e nzola yoyo, kala kaka ikala, katubenza ko. Ingeta, ingeta. Tuvange e organização ya comunidade, konso vata luna. Kasi vo twakala isi contact, awonsono, eto awonsono, osi tukala muna ngukana. Fwete kala ku Londres wina, ku França wina, ku Hungria wina, ku Portugal. Kanti tuvo, kuna França, vata Kinengandi, comunidade angolana ina ko, o ntuadisi Kinengandi, tuna mpe número ya telefone. E diambu kwe dikala, si twakala ka yo luve lwa sadisa e mpangi zeto, yana babu iliku muna mambu. Muna kala uswalu, mvene o mvovo kwa mpangi eto, kwa nsang'ame Isabelle, mvene rapidamente, meme 1 minuto, vane mbote kwa wantu awonso, luyangalelo vane mbote, osi tukwenda kwa mama Maria. Ingeta, o mono mvene mbote kwa yitu yame yawonsono ina muna Congo, muna Luanda, o kuna nsi eto Angola, em geral. Mvenda ke mbote kwa mpangi ame una kwa ku Hungria, kuna cidade capital. Chili kwa, ye kwa kundi, wantu banze, bawonso banze, ye wantu nze bena kuna nsi a Portugal, ye kwa konkiza nkaka. Chili duka mevava. Ingeta, mama Maria, vane mbote kwa wani yo yana yawonsono, yangalele ukayisa mu ntangwa yayi tukedi mu live yayi tunanga. Ingeta. Tondele muna kumpana luve. Mvene mbote kwa kanda diama diawonso, atu akulu ena nzeye, kwa mpangi zama, mase mama, ye akundi, ye ena pe atokutulanda, kadi e kikundi kakina kaka vo ndiosa sukidi yani, yena akutulandanga, yena alanda programa eto, bika Nzambi katoma kutusambula, katoma kutusakumuna, yeto kulu, kiambote, kiambote, kiambote. Ingeta, ntondele mpe o mono, mbote ntete kwa yeno, Nzambi akutanina, kaluvana diaka luve, ntangwa zawonsono twamonekanga omu salu kiaki kina vo kia vwatumuna e ndinga eto a vata. Kansi kivilakene ko kwa mama eto Maria Masamba, yani una kuna vata dia Brazil, mbote za kwa Maria, kiambote, kiambote. Nzambi nnene, Nzambi ozeye, yani kutuvananga, yani kutambula. Antuka o Nzambi katala o ntima aku kibeni. Mvene mbote kwa papa Miguel, kuna vata dia Lamballe, mvene mbote kwa papa Gilles, kuna vata dia Saint-Brieuc, kanda lenda mvili mvimba yo wana, antuka mbote zeno. Kivilakene ko mvene mbote kwa mpangi ame André Ngodi, yandi obakamene kwaku vata dia Rennes, kwaku vata dia Brie, antuka lumingu lwambote, lumbu kiambote. Kivilakene ko irmão Pastel, kuna vata dia Mbanza Kongo, papa ame Makuma ya kuna Mbanza Kongo, kuna Angola, antuka Nzambi kakala yaku, wana ame yawonsono, Nzambi kalutanina. Antuka kivilakene ko Guy Medina, nsang'ame Jili, ntondele, tutondele kwayingi, o Nzambi kakala yeto muna mawonsono. Kivilakene ko Joana de Freitas, yani ubakamene kuna vata dia Holanda, Nzambi kakala yeno yo wana mawonsono. Kusala kiambote, mama. Mbote, mbote kibeni, Nzambi kiambote, kiambote, kiambote kieno, kiambote kieno. Ma Isabelle, kutavova ko, kia diambu. Kia diambu. Okay. Papa Mpanzu, kiambote kieno kibeni. Papa Mpanzu, kiambote kiaku, Nzambi kasambula, kasakumuna, kavana dienga, kakudikila vena vakondele. Kiambote kieno nawonsono. Kiambote. Sala kiambote, domingo lwambote.